Dasar lo. Jangan lupa like dan komen dan subrek, subrek apa? Subrek. Ini koran dua ya. Surkait. Surkait. Subrek apa? Surkait. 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 Ya. Apa? Subscribe. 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 Teh subscribe. Subscribe. Surkait. Subscribe. Apa? Aduh, inanganna, anu, di parkar karenange. Dundi tong, kami arengi dundi. Woi, woi, apa? Apa nupare? Tenani, apa kan nucini? Apa? Satu tinroang ni. Pusing kita nih, anu, apa tuh, baji' dijama. Mau makarong ya? Weh. Apa? Ini permainan itu. Apa? Karena kita nak kita bukan di balla, ya. Bakar biji. Karena apa tuh? Ini dia manis sih. Dia mana bu? Dilihat tuh jauh deh. Dia baik, baik. Coba tunggu di tinro tau. Eh, tegorong, tegorong. Tekamma ka permainannu? Kammanni. Tapi tena ja dengar bela. Naik di beta to, da anu pus, dikarraki rupanna. Itemo deh. Tosana nih tau. Tena to le bale-bale. Jadi tai mako. Tena ja, mana di beta to. Dilatteki. Apa ugana supaya pus datte? Iya. Ngapain? Ada jago? Disambarin ini. Anu paling. Satu, dua, tiga. Singkamma anne. Oh, tenang, sorry, sorry, Apa kau? Apa kau supai? Gunting, ah. Oh, oke. Apa nih? Itu nanti. Iya. Iya, sekali. Jangan, itu dah. Ih, ngapa na ngamanne? Tena kulle kamanya. Ih, tapi, ih, tekamma. Jadi apa nih, Rina? Ih, engloks. Engloks. Oh, iya. Apa nih? Limang. Tuh, tangan tuh. Ih. Itu nana meta. Sekali pi. Meta apa nih? Apa? Gunting ah. Ih, kuja apa ki? Ih, mana poin nu jalap tuh? Kau kertas ja nah. Lagi nanti kudatte ko. Tokoro nih, masa? Kudatte kau. Eh, udah aja. Eh, itu. Ih, tokoro dong. Ih, ya, ih, awa. Ih, itu next kecil kata kau. Aja tapi lalu jadi di meta ko. Ih, asko. Teh masa kunci-kunci kata. Ai, karena kita pada stamina darah. Bagus. Mau anggung. Ada. Kau juga tuh. Sekali pi. Nah, di meta mana? Ya. Ni'mi Mercy Parua. Nacarita isseng injo mae. Dara mako punna nucarita. Udah sini sarang anrong bangkengna nucarita. Carita, walaupun serem tong sedang rambang kene dalam. Apa ih? Gunting ah? Batu kah? Gunting ka? Gunting ka? Ih. Apa lu pas? Abang-abang ngaran nih. Isi nakke. Iya. Tanang ka ri balla anu bussanga. Tena kupare jama-jamang. Apa urusanta? Nyawa kan tinggal. Dramba-dramba barua. Senter-senter bella to kukana nucarita kapala tena. Kare-kare. Ero jakku tanang. Apa? Apa nupare? Anu, biasa. Apa, Cok? Pus, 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 pus. Pus, pus. Iya, sekarang biru. Pus, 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 pus. Woi, kau di punna pus, pus, Cok. Apa? Mayang-mayang. Iya. Kita gamannya mayang-mayang. Cocok mi, tapi sekarang rupa. Ide. Kukarraki rupangku. Ih, tena ja. Tena tonja iya. Supaya ini bukan raki. Sekede ji. Kayak mau deh. Kamu mau nih, baji. Tappu-tappuang, tapi isse dihukungi punna salah. Tapi tetap ki mayang-mayang. Iya, asa Ipeng. Anu mi. Ih, iya rokok kah? Main. Injamang ji nakke. Ih, anu mi. Anjari mi. Ih, memang. Memang, memang. Oke. Woi, jeko, jeko. Aku kan dulu kasih karumbai, rawasna. Iya, memang, iya. Aneh mi. Jeko kawe. Ih, belatan tuh. Kita mau, mempo kamma nih, mempo. Oh, iya, iya, iya. Cocok mi, kamma monjo e, kamma monjo e. Gambaran itu nak. Anu mi. Tena na dipare. Mae-mae. Iya, main-main. Yang siapa satu dia yang cerita. Eh, nakke. Nakke. Anu pertanyaanku. Apa? Apa di? Toko susah dudu. Tena ja, gampang ji. Iya. Apa bahasa Inggrisnya kelereng? Dih, apa, apa? Bahasa Inggrisnya kelereng. Kelereng ka apa? Kelereng mi, iyo, iyo, begitu maksudku, iyo, iyo, bahasa Inggrisnya. Bahasa Inggrisnya kelereng. Dih. Nakana guru bahasa Inggrisku, baguli. Aku saring. Itu anak. Cocok. Ih, bahasa Inggrisnya tuh. Kelereng baguli. Itu. Eh, cocok, katte, cocok, cocok. Kosakati gitu loh. Cocok, cocok, cocok. Ih. Eh, katosseng. Lagi ada apa giliran? Ih, tantu mi. Nasaba masa tawang ni kita, wah. Iya. Apa? Iya. Iya. Eh, apa bahasa Cinana kelereng? Cinana, di? Iya, iya. Susah. Eh, kita bangkaku. Ngapami? Butir ya, butir. Iya tau, cocok ki tau. Ah, deh, deh, kata. Sana ngasih. Nah, butir, butir. Eh, kita mau selalu dulu itu. Siapa sedikit dia bertanya. Ih, sa dulu udah ngapain aja mi? Iya tau. Terus kising kamu. Terus kising kamu. Eh, enggak. Eh, sana. Di, tena mitong ni, tena narima kenyataan, eh. Pokoknya tena mitong ni, egois ke. Kammami. Apa bahasa Arabnya bangunan tidak jadi? Heh, susah-susah ini. Kirim mi. Da Arab mah. Oh, kusemmi. Siapa? Bangka masih ding. La bahanna wa la tukanna. Ada bahanna, tidak ada tukanna. Ih, ada apa? Ah, deh, deh. Ati apa kau, cika? Eh, teh, je, se're ya. Toh, se're ya. Toh, seng. Bahasa anunna mo katte, Jepanna. Mana tena Jepanna, Cinana mo paeng. Apa di? Kasus satu yang Jepanna kusari. takurung, tapi dia tabangka. Mau ke mana ya? Itu tidak anak-anak kita bangka, ke babang kau. Kusemmi. Apa? Apakah? Bahasa Cinana, anu, bangunan tidak jadi. Bahasa Cinana bangunan tidak jadi. Ihau, bapau, au, au. Ih, apa njo? Apa artinya aja pokoknya? Bangunan tidak jadi. Ih, ingus. Ih, injomi. Ihau, pau, bapau, au, au. Cocok mi tau. Cocok mi. Oke. Iya, cocok mi, cocok mi tau. Eh, nanti waktu juga baru juga di Cina. Iya, tau. Waktu baru juga di Cina. Iya, tau. Jadi kisah ini. Siapa sedikit dia kuta'nang. Ide, eh. Kata bagi. Tau, mati. Kata bagi. Iya, bagi pertanyaanku. Siap-siap itu mako. Siap-siap ko. Deh, gampang ji pertanyaanku ne. Mana ibu-ibu? Naissengji. Apa bahasa Jermanna agar-agar? Ha. Agar-agar. Bahasa Jermanna agar-agar. Agar-agar sedang. Ih, tako sallo. Ih, tako rong, eh. Mara-mara pakasakku. Deh, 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 deh. Yapki rong. Oh, kusemmi. Apa mo? Kenyal-kenyal. Iya tau. Mana toddo dongokko? Eh, iko. Kaca apa gini? Eh, tako rong katosseng. Iya, iya, iya. Iya, mako. Lagi dikaluppai. Bahasa Indiana kassi. Mati. Kassi. Kassi, kassi. Eh? Eh, ide, apa? Tena metona ki kusallu rinni pingsan anu pagamu. Apa? Alimbukbuk. Alimbukbuk toh. Oh iya, ta benar mi, tapi sebetulna inne, anu, debu, angin membuat debu. Cocok mi, cocok mi. Bahasa Indonesia anaknya. Iya. Alimbukbuk injo terdeteksi mi toh. Oh iya, limbukbuk. Deh, sikali pi deh. Sikali pi. Bah, iya. Bah, sikali pi. Iya, toh, sikali pi. Sukung baji gitu, nah, sihubungan toh. Iya, sihubungan. Iya. Baji gini. Apa mo kuanna? Sembarang. Ngambi' ka di tiang listrik ka, macala ka solongang. Toh. Macala solongang mo. Iya. Seru-serua. Ero' jako. Asam mi. Iya. Seng. Mana? Ah, deh. Jadi kan anaknya susah, lebih susah, makanya. Iya, cipuru ka wae. Cipuru ka. Jari tena kuissengi. Jadi, bilang muter ki. Eh, dihukum ko, Pak, ya? Eh, dihukum ki, rado, ya? Iya. Nganu ki solongang, jappo ki solongang. Dijappo ki? Iya, iya. Kan tanji supaya pada peraturan. Kan tanji pada peraturan. Iya, di. Ngapa? Apa memang ini milik anak tua makan senjata. Eh, bukan, senjata makan tulang. Oh, iya, deh, deh. Bunggung antu, bunggung. Jadi, kujappo mi, kujappo mi. Nasai, nasai, dijappo mi. Apa, Pak? Dari baju tele naik di rumah, kata palaponga. Kata palaponga tau. Apa pada warangi buat gitu. Boleh? Terpaksa kujappo ki. Oke, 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 oke. Tena si Marina, udah lebakan hukum, ngawas ko. Teako Marina. Baik, Kak, Bang. Di kulaksanakan ini hukumanku. Dia apa buat? Anu mi, apa buat boleh? Yang penting hukuman tidak sembarangan. Oke, ya? Oke, oke, oke. Oke. Cara bangun, tena mintong. Ibu, gua pasang mi apa buat boleh. Agak perenci. Ini kira oleh. Dihukum, ah. Ya Allah. Ya Allah, tinggal lalu joko dona Marina anak, apa buat boleh. Pokoknya, kujalani hukuman nuna anak. Kukocciki ne? Nasai kocciki. Eh, jadi napengkarra. Di, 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 di. Jadi aku dari tadi, nah. Kocciko. Itu, nah. Di, kue saya apa pertanyaanku, dah? Apa? Oh my God, tolong. Kurang ajar mintongi anak injo. Kukana supaya nacarita, tena paeng, ternyata napatolo-toloa. Di, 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 di. Apa buat boleh? Tayammi na, kugappako, kubalasa mintongko. Di, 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 di. Birisikku. I'm Stefan Gary. This is my